Wafoyo juwinj radio eni, wang'eyo wutye pol i wit radio mu. Kan wuwinjo dwal maeni, tye dwal pa Jeune Espoir, en gire. E kakaeni de atye kenda ngo i dhu mesa, watye ku dhanu pol macalo Mungu Rwoth Ageno nga Samuel ni gire gire, i ng'eta. Pierre Claver. Matata. Loni Sangiri. Mister Bangi. Mina Limbere. Kocha. Min Ukondo. Muli kendo. I tuko mo ma tin aneno nya watuc ni nwang'ra ku dhanu aryo ma welo, calu acel wanwang'u tye Kocha, acel ke tye Benita. Eno ke Kocha no wang' ma pol ubedo winjo dwal pare kudi thenge mi Dhudhu. Ma kucelo Benita utye ng'atu ma watuc ni nwang'u manyen kudi thenge mi Seka, mwero nya wajolo sana i tuko mo ma tin manyen, wacake. Nyamego nima. Abe. An akiringo nya piyo, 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 piyo mandha. Ze ano dok ka i tu riere buto nwang'a i wang' yo. Ugalo me galo dong bi nwang'a i wang' yo. Watim kumae, sama ni Musa ma duogo nwang' bongo para no zo icoko. Idhuro dhoggi ke ilwoko ba. In gira cigi kumeno na ing'wello winyi, no podi ngor gi bebe kwanya kudi lela. Tim piyo piyo, an dong. Abe timo eke. Bo, watim kumae ba. En Musa ma duogo ca, anwang' imuro cai ku kate no de moko, abidwogo camo ya. Ah, Jarimba, igala keca. Kana ina ro ayo cidhore. Lem uketha galagala zo nyamego para ni ma ing'eyo nyamre bicidh miru drop. In bed de kunu. Ah, mara min Ukondo peri me de cidh pare. Ah, da kwino kana na cuk kwino na ng'awile ku ng'ata nge. Wawil ringo do ina wiya de tie ca dong wil ringo. Ngone pare ciru cwinya rari bodan ton kwa dawa keca. Ica nwang'u sende ma nyakobi mo be kelo wadeni ca, nwang'u lembe ni cobedo ne. Sende ca, de ica dong utie, Mina Limbere. An. Sende mandha mi bang ni. Sende ne, aketho i armoire ni. Kende, dhako juketho sende i armoire, kamu yoo de romo cam sende. Ciwo sende juketho i soka we. Ui, leba nyane. Kene ene ba. Sende, eno kana dollar na do consider reji. Ana bura, kene me nyomo ko sende. Sende na, ugami sende. Mo ne me mandha kene. Eno kana dollar na consider reji. Lem moko mbe, ica in de yeri kamu sakat mi. An de na ibe 80 ba. Nani, 80? Ee, do. Ibe gamu deni dit ba, gwokiri ni gamu deni ma dongo dongo kumeno. Nya yo lembe mi tuko ngo. Nyathi bang' aryo eni, neno Javier gitimo Exetat mi gi no de kelo lembe ngo. In ira timo Exetat de. Ni gigi gitimo. Mara, in de isomo ngo, pare Exetat de lungo voi. Oh, ini go tim keca. Bo, are diel para de tie, an akigam ngo deni na keca. Agamo kadhiri pa diel acel, ma ka idok ang'o ang'o aculo ku diel. An na 80 pare. Vinya neno nya aculo piyo mo. Ah, lem moko mbe. Ngor do wazo ngor kudi pozo. Ngor de tie ngor jege de furu na ba. Nyathi ma ka de kre ko ko ko. Ah, lem moko mbe. Mina Limbere. Abe. Benita ne ni ng'ani? Benita ne ni ng'ete, Benita. Nyara Benita. Atie, papa. Abe ori icidh i tung' Jarimba ugen sente. Avoka moko ere pono. Iduogo kuro wabidok pinyo ko ng'ur no, wan ko ng'ur lum. Avoka ne ke duog leba ugen. Avoka ne. Avoka ne duog le nga mara. Na mo pare de dhanu yo bi ye. Dana di? Ah, avoka je tie. Ah, eno ke lem moko mbe do. Avoka jare wawe kongo, Mister Bangi. An. Bin, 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 bin. Ucidhu ku Benita, ucidhu ye avoka. Wabe cidho. Ike itie ng'atu ma nico, ye avoka leba. Plan ko mira na, kana wujo ye gine de ber ba. Wacidhu, Benita. Ng'o wi gwenya ro biro cungo ba ce zare nero nyo gini ye uyo de thindho thindho gari kulu dia. Javier, ng'ani? Ah, baba. Ah, ng'ong'a. Ah, baba ya. Ike coko dala ni kumeno. Nani, ki kazi hizi, cidh ke ipon avoka moko wiye ba, sami da kuro. Ah, baba, Matata en de ke cidh iidho an ke bongo. An anwang'u nya. Wewe ke do cidh do yen ne. Matata, cidhu idho yen. Idhi idhi. Ole ndu ca bata kwa re ce na bi idho yen ni. E gam para do. Mukala miso bedi ma kumena bidwa mako. E gam para ce. Kini jari, kini jari binwang'u bang'a nyare obla cayi yen ne na romo idho yen. Abike goi tuple pa moko dhanu zo bi idho nga zo nga. Nani, Mister Bangi. Utim kumae ba, avoka ma jube pono no dok utira ba wegu ba. Lem ma nyo kuca thori kor got, kuca thori kor got no. Eno, wegu no winjuru ngo kuno, ngura demo ba i bengu no ba. Bo, nani Javier? Baba. Pon piyo piyo ba. Apono e do. Ano manya mito apono avoka ma koni sa migeni ba. Ano agiri yo kec ma gere gere ma niero. Kec ma ni iri. Ye, ye, ye. Gianyo waka waka. Kina venyo, Mina Limbere. Tim kumae, Matata. Ah, nyingi ne dong be nyotho wiya ngo. Matata yo Irene. Bo tim kumae, cidhi, cidhi twom pi. E kanyo jupenjo franga mi dhu pi, yer nya abino, an podi akolo panga. Haya, bo. Eyo, yer nya abino gira gira bino nge cwiny ma ni ae. Bo. Dong itim de piyo piyo ba. Javier, utim kumeno ba, avoka no ipono. Apono. Eyo, gicidh kudo. Mina Limbere. Abe. Lembe tie kumae. An aneno dong meni kwo tie rac kae ba. Kita gamu deni moko sekat min Cele. Enje, dong sende ne mito jutiku. Isha gamu deni yigo. Ngo, deni ena gamu dong mang'eyo. Nyathi diel para de tie no, nino. Jelo, ng'ato lworo piny, iculo deni ba, ng'ato lworo nano piny. Ere nyingi ire ma dhogi amwom geni. Meni in ka ibecam ka kendi, iketho cam ma wan zo wacamo. Re iketho ka iwenyi icam in kendi. Ng'or utieyo, ka pod ng'ato yaro nya ng'or magani. In ng'or ka bicam doko yinga acel, ng'or nya ka i dhano. In ibedo kira boka ma jana mami. Ng'or ka ngo ya, ng'or ka ngo ya. Ni buto bang' mo jene. Bo, Benita, iwinjo kite ma meru nango be nang'a kudo eni. Abewinjo, baba. Lembe tye kumae ndi, kara kwero cam ng'or no, wek ecam. Gam siling 5000 ndi. Cidh ing'iew kudo ywa ma ci lwongo nya irira no. Ing'iew nya ng'iewo adek ang'wen. Idwogo kudo wacam mo kumeca kara Cogo peke. Lem peri ngo, ling cen. Ini, Mister Bangi, in ke ting' tuki, kulo wang' acel. E baba tuki kuma ni. Nyameru be cidh i soko, eni in ka yori cidh ing'iew erira, ing'iew pera nas mathindho thindho eni idwogo ka. Benita in cidh peri soko ya pa. Mo cidho ngo ke wadwa romo ko kidho tabu kae ndi. Bedi ma ter ira do. Nyamego Nima? Awe. Aha, min kondo. Inwang'o franga ca? Ai, anwang'o franga ma neri ke. E un. Ma pod apenjo sene ni rano becidhi soko, di yaro nya sene pe, ka dong sene ni ul ma ere bang' ni. Ero kumanya ya, sende para ca dong dhi patalu para ma kwar ca. An aneno ngo kum sene ca re. Kana sende ere nyungu nyathi min mo bilo ca. Nyungu ma kongo mucu madhe ca re ma nyungu kwe ke dong. Bo cibedo dere. Dere fodi bo, le marac upe, an fodi ake cidhi bang' jarimba ma Lonis. Ke cidhi. Lonis. Ok, jarimba. Ibedo ndhi gobo tworo? Agobo tworo. Inde de bare ka yo, yani ya. Ndu diel ko ng'o camu ng'or dhano no, kito na dwa ke gobo tworo, ke wingo ndu. Ng'or mutwo diel camu de ngo, Lonis, na yera nyogi cika. Bo, muketha yaro ng'ora yaro dak le ng'ora, diel ara diel yundu pare mudo ng'or le. Ok. Watimo kumae ba? Abino beng'i lembe pa sende di weyo para kwera adi? Nang'o sende peri ca de nang'o amito acul. Ero da gona dong kilo de do sende nengo. Wek, Lonis. Ibino kudo si. Eni iya be kaya, mi tuko ngo i le pa sende eno. Do kele ibino koleca. Abedo kude piny moko, apoy bongo ngo. To eni, ni kuno nyo dhako lwoko kude bongo ya. Kuno nyo epos wi kongo ma ceng' wabino nambo ca ya. Ceng' ca wanambo di. Dong ang'eyo ngo nya nyo sende ca kuno timre nenedi ya. Bo, dong sende ca ke weki. Abi ke cidho gamo deni moko dong yori bang' Sami, abiculo kudo peri ca wang' acel. Le moko mbe. Eyo. Bo re sende ne para ne dong calo ibino kwa kisa tin de awinjo re bang' acel kudo kazi ngi sende ne. Para bang' acel kende. Ngo imako mac ber dit. Mac acel mako te do kende ne, ini sangini mucidhi fudi kum sende da no. Iyero nya ya dong bang' acel kudo kazi. Bang' acel kudo kazi. Re ing'e nya de wani reto ba. Wani reto ba. Ing'eyo nya piny be ciro ci bang' acel na okazo. Dong urwono ke ayi moko mange ma copo ci sayo ko sende fodi mbe. Ke mira nindo moko ma tundo ka nindo 40. Nindo 40 yara ang'o, jarimba? Ibin igamu sende ka idok nindo 40 para yaro na ya. Le moko mbe ba. E an dong fuda ke do. Re nindo acel ya. Le marac mbe. Para mi nindo acel kende. Nima. Awe. Awiya no ni gani? Kuno ngi cok kani. An nang'o amito dhano zo kibed tie, kan ake penjo penji moko. Penji mera ng'o ma ke dhano zo? Ake lar apenj in. Ng'or re wiye loro kumeni ucogani. Ma podi an de adwogo kawono podi ma atapa gonyo dhugola gonyo. Okay, ng'or re bino wi bumba. E dong bumba busiel. Ma podi an ke akedo wiya ri bemono idho soko kwendi adok anyo. Ubedo abi dwogo de. Muli kendo. Baba. Nyingi dong uloko wi ngala, kuno dong lwongo muli kendo. Matata. Anu ti baba. Un ceke, ng'an man amito apenju ma podi ating'o ngo ku kedi. Ng'a mucogo wi ng'or re? Papa, wi ng'or re ule mung'eyo ku mama indi, wan wawecu ngo kum le pa ng'or wako. Baba, an aai bang' Andrea awera piny kwendi, an ang'eyo ngo lembe sadi. Eno de zo ecam awera ku ng'or para ba. Ngo ba. Tira ng'e nya ijebo yuka kandi. Ijebo ko yi ng'ane ki kule piny ne. Min kondo, watimo kumae ba. Kuna kecidho madhu kongo i kumu. Amadhu bir kongo ne kunja zo. Saa ma adwogo wadu negra kudu. Mama kudu negra kudu. Wadu negra kudu. Mama kido kudu wako. Jarimba ma koca. Dong meni ibenenu ng'or. Bon, dong meni abeneno ko te fodho ng'or meni nena nena mira ko. Ta da bino lumi kec ko nya fodho ng'or para. Keci fodho ng'or peri. Meni an de para ba ke ki podho goro ng'aci fodho saa ma kan. Ndio laini watimo nedi. Bon, dong in watimo kumae ndi. Dong wakala fur pa ke iteri pacu, ka dong urwo acidhi peri. Meni be so. Be kumeno si obedo ber. Rac ungo do. Nyara ma Benita. Awinji, mama. Umeru eni kani? Etie kuno woko kani ni ya. Umeru mende maru ringo. Ke cidh ilwonge ira do yani. Mister Bangi. Lar wotho, ka imaru ringo dit kende cende kwor kudo. E kwor ver ira eni icom de. Mama, in kudi ibed isend wi dhano. Kuda abed asend weri yemi ku para ba, ing'eyo de. Kudi isend wi dhano. In nyathin ma co isend, inwang'u ngo bang' ajore Benita bedi fure le. Enere wego ndu cogani. Yani wego ma ka wun kude ineno yeno ngo mama ya. Eni deje wure udaro ci ma ucidh imadhu kongo. Eng'eyo nya zodi eceng'ni zo wabecamu girang'o wario keci. Ka wun kede dida kede pong i saku mitu ko. Bo de daro teng'i do sene ne peke. Mama, re nango baba bebedo yani do kendo ne. Ebedo, kara iketho nya ibedo inang'a keni ba. Ubecidh madhu kongo ku wuru. An de acidho para cidhi. Cidhi Cidhi, Benita, gam sende iring i soko. Icidh ing'iew adagor, ng'iew tumati ku mo mange onyo. Tin do yango dhanu be diel kae. Bin kondo. Kuba sendo dhanu. Okay. Kuda bira sendi dhanu be. Ana iko. Eyo. Kuba ngai sameni. Eyo, nyer kudu, nyer kudu, nyera gi fodi. Eno fodi tuk atuka ba. Eno fodi tuk atuka. Awacho kumanya ya. Dong ngor kai ngaye. Ipenjo ng'a ki ng'a mu yana. Apenja dong ngor kai ngaye yo. Dong ngor jukano. Jubici loki goro dwi mir abiro jumanye ni, ma dhu mama di ma sa di ire moto jobo ngori co ko kin. Aha, an ku nyinga gira awotho ka be kwalo ngor keni. Ngor donge jubici loki goro. Nani, nani, matata ni gani? Anuti papa. Eyo. Baba uke na ngusungo kumere leba ngo ku mama yani. Jal dwok dwondi piny, be ciweco kuru, uru ce ku ng'e cwinyi. Ai. Lembe tie kumaco, megu udaro daro piny mi ode ni. Ni nedi? E jobo ngor, ene dhe tho ko cek etero yo pagi. Ario, in imuli kendo. Ah, baba. Ngo wek ayer jal, in ka pur awico zore kud wico kumeru no. Ale. Baba, aneno kumanya ya. U ku meru wiu tek. Ngor no kan udwogo ngo ni musurwo, athumo dhogu mo malu. Uke nyiero. Done ke juti fura ngo i gore. Uke nyiero, dhanu zo bizunga zunga. Kura cidha ngo, kura cidha ke nyiero riri kurdo. Cidi nyo kuri sitel. Ah, ng'wic rec ng'wi pacu meni ba. Ng'wic rec ng'wi ne rec ni kani? Eni ng'wic rec? Eni ng'wi ngor. Ng'wic ngor be ng'wi eni mi maca. Nyara, utedo ng'wi pacu meni. Baba, watedo rec mathola. Ah, bara. Ang'wiyo ng'wic rec ba, uma tek tek mi twongo be um gwong mi dwar no. Ang'wiyo bara ng'wic rec ba. Uke thwo kude, ukude ne zo. Ero ba meru tye jangiri mi twongo. Ero nang'e mit ang'o? Eto kira ngor. Ende wek rec ande. Are e wozi e ng'oge. Na ung'e ukuru ne zo. Neno eni. Na ung'e ukuru. Dhako ilo tho, dhako ikende ke kanje. Aneno nya biciro ngo kuli sam. Inde imaru ringo dit. Bo, na kuce. Daku kugen sene daku tundo ba woni. Etundo keni, ebino liewi. Ebino liewa ngo, ebino ku ngor nya elworo ngor. Elworo ngor. Ng'ojo no angani. An ki doko na ng'eyo si ine neno zo nya ngor gifuro. Gifuro ngor lai din man dan ci na. Ah, ci wo king'eyo ng'o jen? Ang'eyo mana sene pe yin isi kusisaro na ng'agino maka na itye nyo na ng'usha na wabe ng'eyo. Ki winyo. E dong aya. Dong mo sate. E ci ekano dong podi ng'o jen e ba uce. Ah, kano ba uce. De fojo lwore ngo. Podi lwore ngo, ci ekano ba uce. Lem moko mbe, wanen lem no gweno. An wiya jondi. Lem ja. Jarimba, ma nyoro wamer dit ba. Ma nyoro kong'o ma maza maza ca ci kong'o do keto wiya remo remi tuku tuku dengo. Niero, ngor muco to ufuro ngor lai dit ba. Mera. Ngor wafuro. Ngor ufuro lai dit ba, nero vinya wang'i ni bilworo ngor, bing'eyo ko moto de. Ana lworo madong. Nyamego pe dong ube wotho ngor i kin paco. Oh, nyamego para wotho ngor kin paco. Be wotho ngor kin paco, be lwar kin paco, ma nya do soko do ko bor. Okay, sami wakejigi wete keno. Wakedo negra wa ku dhako ca. Ah, udo negre nege na yore ngo yini. Ah, nwang'o dhako ya udongo do nyodo. Mira. Kara nya ebino nya elworo kuno. Dong ngor ke iwinjo nya. Ba ngor. Elwore kuno ke. Lwore ngo ma dhano zo ti ngori. Ayo. Dong na nge ce elwore soko na ngo ber. El nek ba lwore kin paco dong jere kane ba uce, cena ketho cina ndo do nyewe. Enda do nyewe ngo ko. Nya musole ba, ngor para mi refraction. Enda do nyewe para ngore ca. Okay, keweki, watimo kumae ba. Dong ma neno na ngabedo ku program mo ku prof Barnabe. Dong ang'olo ngori bang'i. Adok wakido negra wa ku dhako eno, wanegra wang' acel. Ngo mido gine. Ngo ineno ka wanegra ngo ngori ca. Winjru kwa ka ba lwa. Keweki, ayaro do waji gwec ke. Lem moko mbe, acidho. Ah, Lonis. Ende ndhu dok cieth gwong ma wiri cong kata eni ngo. Ma nen ikelo ko sende. Aha, ngo sende ca fodi. Sende ca ya. En adakito nya do lworo ngor. Akito do lworo ngor nyera ngo. Ngor para ma nya musole ba, ngor para mi refraction. Réfraction da. Re eni ngor wa zo wi bumba. Re eni dhako mazi ngor para kpo. Wuku dhako peri do dongi ma sende. Ayaya, dhako para da udoko ni wiye yot para nyathi fwa. Ere nyathi ma ko pari bino kore goko. Sende peri ca. A sende ca mbe, ce gi para moko tye ma kan igamo moko ang'wen nyo copo konyi. Watimo mai ba? Nwang'a wiya moko, ucidh uya avoka ca. Dong avoka ca da m'idwogo ilwore ibinwang'o ko kadhiri pa sende moko ya. Jarimba, jona jona wec peri no. Iyero ber nya ajonya jonya wec pare no. Ajonya re ce avoka be timo sende. Avoka timo sende. Avoka acel jube lworo dak ang'wen, dak abic, dak abiro. Sido imbe tera nya avoka ke bici timo ang'o kile bombe. Ah, Lonis, iye yi avoka ju podi ndo magari yo ve sende. Lemena yungu avoka doko cini ca, doko na avoka cina da kiti idhi avoka ipo. Bo, watim kumae ba. Ngo agamu re sende ba. No bedo sende. Avoka no kitangwe ndo amiyo iri piesi ba, ino piesi. Yes, mira ngo avoka, an avoka be maku ngo, cinto bedo ki sende. Bo, cinde doko ni avoka ni nini. Udo dawo. Nyamego nima. Adwogo ma liet mi tugo tugo ngo. Eyo. Ah, utieko mai ba. Ngor para ma icidh ilworo. Mana icidho ibe lworo kin paco, ve ikwalo diel ka ithumi boy sa ju to lworo. E dong au ka resir. Au ka nwang'a ka mi kane ngor je. Kane ba uce ba, iba mi nota uce. Ci ende ma dwogo para ng'o nya ngor para no ibe ng'oge. Jona ma kwong'o ayero iri nya ngor wakane ba uce, waci loki goro ca, sodi kwong'o iwinjo ngo lembe nia ci ngo ci me ca geno nyo nyunga iyero kum mi mer. E dong tin mi mer ngo, e dong ni mido ya lembe ni. Yero dong adoko mer keni ngo, adoko mer andaba. Kisa ce gidwogo na weng'i ni dere dere. Ah, minu kondo weka luka yer iri kumanya ba, kudi luki nywara. Sa ma gemi keni, nango ikwar ma gwe, ikwar de ve. Inwang'a cwoi de ma cwoi. Ah, wek ayer iri. Sa mi je nango ma amito gemi, je nango ma amito gamre de bora idu ki cungi da conga i goma. Inwa peri de bora dong unaka belu mo gwe ma dong passe-partout. Ah, ber do, lem moko mbe. Ngo, watimo kumae ba. Ngor ca ke cidhi kane, cidhi game dwogo i ot keni. Kani game dwogo ngo keni, ineno nya yafuzo iti. Ceng' nisi, abedo ko ceng' ma. Wacino ki goro, en wadong ku dwe acel ma wacino. Kisi kanu ng'or para, yuba uche, uche ribo mi para. Uche ke jarimba, uche ke jarimba. Umak kong'o moko ma bedo jarimba. Okay, le moko mbe. Ng'enya yende abitimo lembe. Itimo lembe ang'o? Ber do, wabineno. Omira. Afuro ng'or cek tur mena, afuro ng'or nyanok. Ang'o muturere i jaba piny no? Ye, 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 alworo ng'or wodho sende radi. Eni mane. Ena dong' amito kecing'iew ko ira moto moko ma cucu kulongo nya kuno ongli no. Kayo, kadi wacing'iew moto ne nang'o omira idaro dong'. Moto ne amito kecing'iew mandha anene pa mi mwaka ene lembe sendo wara. Piny pacu konyo dhano, kenen mane wuro ba. Amito cidho kwe pa ne tipo canga kwe. Moto nyotho program para. Omira nang' ilar yer con nang' min wacing'iew moto. Ayo, ke cidhi ng'iew nduwo pimi wang' acel. Lamo nyotho remba dong' in reto ikibino kecing'iew moto. Ng'iew moto ne kure sans, gine bedo acel wang' acel. Bida shelo ng'o. Ang'eyo be bida bora dong'. Cing'e bida bora. Aneno nyo ng'or wodho wi andai. Wodho wi cek radi tira. Le moko mbe omira fo. Ido no andu keni eni. Radi. Minu kondo. Abe. Sende moko na aketho ga kae, aroyi gine kum kavuto. Nye wilo ga kare ba. Asendo adier. Sende ne bedo 75. Ndu ebedo nodo, acel obedo rogo no. Acel ke bedo manya via via no. Mi 50 neno. Ala milo wabic adre bedo tie. Ineno ngo? Siri moko mi ver no. Eyo, a mi ver mi seng mil, e obedo tie yo. Uyo ka iwi dhoge bedo ringo kuma plafond dong' amito nang' amure ci uyo ndugo ci tuya mo gwei. Okay. Ai, uyo, ai, uyo para nek nang' dong' gin uyo mu coro ta cora ba. Uyo me tara na gino ne nyongo juora ora. Uyo mere ci bedo uyo mo pare joro ayo peu. Na bole mo na podi winjo ngo. Mani opeu. Nyame koni ma watimo kumae ba. Ma poda kuweco ngo. Ma poda kuthumo the tiendi ngo sawa kuriedi ba. Ting' sende para 75,000, iduogi mufuku para kakae. Lembe wacinegre wakudi ba. Ka kubele wating' kwer wagol uyo. Ale ka wabigolo od uyo ba, wabino wasende para mbe nima. Od uyo ma agolo cha, na tika kunyi. Nang'o dong' uyo ka umwonye ke dong' wakaki uyo akaka do. Ber do, wabineno plan na i kokoro kum sende para bidong' ba. Ulako ini. Walako. Ber, ukisa ira kwer ariyo manyen. Nani? Matata ni gani? Atie, papa. Ene obedo weche dela moko ma zoba. Ubenwang're franga moko 75, unwang're mbe kud i ot kan. Sende ni kitu gani, papa? Ya, jal. Ing'eyo ngo nya ng'ato laro, ng'ato mu kedi abeda me kezi biro cungo ngo. Piny utie i ot keni ba. Sende ni kitu gani, papa? Sende na aroyi kum kavuto. Kum bongo mi kavuto. Eno pari piny mama ki yuda ka sende ma co jupenji pare i. Iri bedo pena la. Iri mi biro weyo chambre pa mama. Abedo weyo chambre papa ambe ku para manyai. Atie nyathin aromo ka ci weyo re. Mama ni aromo ka yuda ka sende eno. Awi para ko ling'. Nyaro eni uni zo. Udaro ayo malo mira le dhoga ba. Ukita ci wazo kura mi dhaw. Amito gi ngala ra dhaw, gana dhaw na sende para la ruo. Ma papa ka sende pe mak pir mama gi kumuli ke. Eyo. Gicul sende. Ni kwa re in. Ko na na winji be ng'eyo soko ng'iewo fode te ko le te. Afode te papa be ng'iewe ni ira. Muli kendo. Wating' go man. Podi abe weco. Kawuono wacilor kuwi gogo wa ku megu. Lembe clair, bedi makamba pare. Ariyo, in imuli kendo. Iyenyo cwako ba meru ketho nyingi de muli kendo. Tic biro de nyakwa ing'eyo gima nyuwa muli kendo. Ibedo sa moko itoko de. Papa ya mego ke kwen kal. Omego tie kwen kal, meru no ko tie kwen goy ma kwen goy. Kuno na ng'eya ya meru tie kwen anyogi ya. Yiri ngo nya ka ene biro sa ma biro kun. De nyingi muli kun na bi kun. Ero ced ma bi muli kendo konyo jo. Ced ma bi muli kendo konyo jo. Watimo kumae ba. An kuda ki cidha madhu koma. Ni ma abe ciki ya doka ciki kendo aduog' idok ku nyingi ma meru gicako ma gino kudoko minu kondo no. Baba inde sadu ni mama di. Jal tetwa. Sa ma abe cidho e, abe duogo. Anwang' in inima, iting'o sende para, iguro i undoru. Sa ma abeduogo, adogamo sende para, abeculo ko deni balonis, abecidho eni. Wadhu ka kwi uyo ma wabiro tong'o do. Uyo ma nini biro beting'o sende, mama. Jarimba, ikumo kumene ni mina limere? Kumo de jarimba ini kene sende de kosa sawa kwenya aromo cinyo gi piny kuda ng'o i soko. Mira ng'o mukosi no ka ng'o mucung' kavera? Icha ng'or ngo. Zari be neno peri can wi ng'or mutie on ya podi ibed kur celi ba mi won alimbere kwe. Jo peri ng'or bumba acel ci 25 icing'iew ku peri rec kuno ke ringo. An lembeno ci zora atimo ngo, lembeno da pe iye. Ibe bedo peri alembeni pe iye. Ipo icweri bi era bo min alimbere tie wa lworo ng'or, eci lworo ng'or. Eci madho ko sawa kunyi. Nyero nye in ibe wecire ka meno thono in do ibedi timo lembeno. Atimo do, ma eni wonu kono na mo pe. Ajo para ng'or eca. Sende kosa ngo pari geno ve won sende no. Sende kosa ngo. Nyero ng'or jene ijo pare iberi ci lwori soko. Acalwori soko do. Anya ko rec po kuca. Eni eni ande dong' ipuonja. Ibiweko can binyang' i kumi do. Eni tin ce ce soko, aka ci jobo do bumba acel anda ka ci lworo. Eyo. Wabinde ne. Eyo. A nyara Benita. Ke bina ori ke ring matir man dai soko indo ke cudaro saga. Ai nang' acoro ma gwei fodi mama. Cidh ing'iew ira ringo. Ringo ma tien diel ku wie. I bang' Unen Rwoth afame kaca ca. Ilar kudo ira wotho kawoni ba wadwaro kethi mac. Mama ikethe ni na sende kan uro wacing'iew. Le insheni we ayero ai aori ora tengo nya icak yero winy ma kama kama cidhi. Lar ira wotho. Jal, in ibedo swai lela kuma ilema. Baba eni mama. Jali ka ucam kwina iye ci kere eni mama gicamo dek mami dro gituona an giketha acam muziri iri de nya gikanu muziri. Gitedo ang'o i ot man? Nyo gitedo ri wi diel ku tiende zo. Yaga wi diel ku tiende zo. Je the same. Ke weka moko na mo para jukano in jumeri muziri kuthe piem peri. Ke weka nen ma para moko na an lugo jukano matung'. Icamu mende muziri andha ba jal, bayero lem andha ba. Ye ye. Min aliberi ng'ani? Anu go yele mi ero le. Iko kunye. Amito ko mi dhok ucokri bang'a ka ende. Ineno, Mister Bangi, wun zo, inde de bin. Keni utedo tien diel ku wi diel zo, je the same. Re kawuono adong' anwang' muziri ma an acamu kakae. Nang' ilar iweko sende ma ibe cidho mi tien diel peri mi ero. Ma podi dhano zo camu muziri to iri mito ni zo. An abiro ng'iewo ludo. Abiro ng'iewo ba erira ki wacamu kuru. Wun udodo ko biro ng'iewo ludo ba. Ba je the same no an kud acamu. Erira ne jo ibedi camu to ire. Moko pe. Ende muziri abe camu ngo. Abe camu ngo ba. Benita, kadi ci ting' muziri ikeli bang'a ka. Kadi ting' gi, cam zo ang'eyo ri ibang' piny la dit keni. In ka ma ibang'o piny ci abiro ng'eyi kakeni. Bang' zo yi. In Mister Bangi bin. Ting' gine, ting' bumba wakicok ng'or ma wang'o. Bumba acel wan rewa kendo swal wa. Na maneno nyaka kene dong'. Jubenwang'u bang'wa. Na de fodi ng'or ngwe inde wakonyo ngo. Ngojo wiye loro kumeni jineneri. Ang'o ne ngo nya para mo mutimo. Ng'or wiye loro ko jucobo. Des fois presque bumba riwo zo. Baba ino nyongo. Mira ni bere shor shor shor. Lem ang'o mi sende mi ng'iewo kudo, sende mi ng'iewo kudo, tiend gin ang'o ne. Eni tie sende para mo to bolo kudo kilimba ikindwa yo. Kilimba ne in bin wang'o sende kani, nen cali coko be gobronyo. Ana lworo tomati soko ba. Niero ng'ore, in ing'eyo ngo. Ang'o ng'ore. Lem moko pe. Abi meki, abi meki. Ng'or ijobo in peri ci lwore mazo ngo. Ungo, Fura duogo do, Fura duogo. Duogi do. Umira, lem moko timre ma kwende tin. Oh, umira, ina lebe pozo ngo iwi ngo. Kudi ba parare ma ana. Ing'eyo tin lem ma mina limbere timore. Tim ang'o? Mina limbere cidho ng'iewo je the sign. Ina paro ing'eyo maber bang' Afwame kaca. Ibang' nira. Tiende ku wiye zo duogo kudo. Okay. Iromo yie kite ma dhako ca bang'o ko piny. Utedo wiye ku tiende ca zo. Kan ocungo. Yani. Udwogo utedo ra mziri. Somi, eno ke nisi nang'o igamu peri to iri no. Re dong' ineno ba ng'ic cunyu kama kana wane nia jubenywara nywara, ng'or para de tie. Eno ng'a ca cobo ng'or moko bumba cele. Ama dhako ne mucobo ng'or ca be bumba riwo zo. Etero kani luko. Dhako peri na janda ku ng'odo. Kono dhako ne mi ndu ai kanya nang'o mi mulo piny mi ote nang'o mulo ngo. Aleya, wek agwel ni secret moko ba. Mon ti urombo ba. Eno moko nang'o urombo pare ai ngeng' ngeng' ocidho bang' urombo peri. Ah, urombo coko dhogi. Giroko ni urombo ario adek ci girieyo. Wek lem miero no nang'o peri ne be mulo piny. Jakwo ma jakwo. Nani? Yer dhako bedi gwa kwinya magwei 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 ni tundi ibang'a. Ngo sami. Mi dawo ngo. Kadho gilar yero ngo ira pirang'o. Be dhako para in de ing'eyo. En etie jakwo ngo ba. E détourner piny. Ceng' eting'o ng'ori. Détournement tie kwo, eno dhok muloko nya détournement. E détourner. Eno tie kwo. Ewiro kakare. Ewiro kakare. Dong' in de inene doko nang'o? Anene ngo. Eno tie dhok pa jo musomo, eno tie kwo. Umira, kwa dawo ya. Wawinj mo ene. Kara mi neno lwiti en dhako bino ilera para kwende. Abe cong'o lwiti en be. Dhako para ca re kite ma abiro nene ko jakwo re, ang'o ngo nyai ko kani ba. Dong' amito kor ni nya urombo kudo rombo nang'o, rombo re kite ma imako ko ng'ic ni imako ko manyo ci. Umira, apa nambu ne luongo ai ku ma wekara. Lem marac mbe. Javier, Javier. Baba. Ah, Muligeno. Baba. Tim kumae. Timri pio pio ku ting' radio para nia kiwinji wang' acel kite ma kawoni eni. E jubeciero ku communiqué. Papa, ing'ole mutie mama gutimo gi ku Mulikendo re. Gutimo ang'o eno? Mama re mugamo pare sende pa Amia. Sende pa ng'a? Pa Amia ba. Okay. Egamo sa mil zo. Eni Amia bino kucoko pare ba, coko pare no po. Baba, radio ka nwang'o. Mesa de romo ngo, Amia dong' uting'o radio de. Ah, Amia ting'o radio de. E Mungu, wudi kethoro ka negra kumeno ba. Na ting'o. Amia ne kuno kumeru ki wotho ka be mazo kuno deni nguli ba. Amia ne ana ng'e kuna Amia. Jal jo ko ni kuna ng'e. Ai, nima, ila ko de ng'ola tira yo kwe. Ang'ala lo. Rumpe ringo. Alo mira na ru aworo rwoth. Okay, iworo rwoth ungo, re ng'ei nya kina ng'ati e rwodhi, ni wec tie dhanu mi tie jakwo. Dong' man daca yero nya atim ang'o? Dong' cuka yeca ating'o atero e tele, radio ke abe yiko video gi cu podho. Dong' wala teri ko afoyo le peri anda, no le mino zo ya ni teri teli anda. Ang'eyo zo nya Amia bino coko piny no zo pi. Amia ma kani nigi. Pi deni ni gama ngi kwo peri ma ni kwalo. Eda ri kumanya ba. Cidhi gam radio para ca kende ba, ilok kuno iduogi. Dong' acigame ca oduogo kude, ba do miye cidho teri ba funi ni malo. Gwom dhogi mukwong' no jal. Ubedo wa ikeni fikiria. An ba, koda ke ci mazunguli kumu. Ma nda ahero nia ka naduogi pacu kaka e tap, mi anwang' lem para zo rombo. Ng'or ce wiye loro kendo. Ng'or wiye loro ma kani, ineno ngo ca ng'or pe ma ceng' ca. E jal, ng'or ecoko kani? Ah, mama, ijobo in ng'or, ijobo in ng'or. Ijobo ng'or. Ejobo ro kani? Ejobo ng'or bumba riwo zo, ah, wace bo. Loro. In to, ere, ijobo mana ma ng'or ne mo. Eri fora ko iko ma, abi ne ka ne ka tita ka anje. Wala mere timo kore ke para ni wala limbere. Abiro. Wala ne yolo pa ng'a wala limbere. Tushi. Ng'or itero kani? Ne mi twi, gony sende mi twi do soka na de mi kani de. Nenen. Siling 50,000. Kayo ng'or bumba ri andha, wuda kara mani miri kuro pacu andha. Abe ng'olo ng'uti ba, ng'or para mi kwong'a jitero kakani? Ng'or? Ang'o ngo ga, ng'or mi kwong'a ca do. Ng'or pir ang'o do. Dhakwe, kura ma kumeno naka bedo mbe ibeng'i ba, ang'o mubetero wi? An mubino wondo wang'a tie. Makofi no, makofi no romo kumi a ang'. Ka itucu nga ariedi makofi mukende. Ka utimo kudi ke ariera mange. Apari ng'eya maber. Ng'or para jutero kakani? Kayo ena tushi mo. Fodi yaro biri tushi. Ah, ke milo pang'ano, imalo pang'ano na wodi cinga. Ng'or, dhako bugen. Eh, Mungu wang'a. Oh, ero dong' ling' re pare wang' acel. Ada, alar ang'iyo de. Nya dhako moken ucoko be bino kakeni, ucoko be cobo ng'or para. En ka wacu nya, tin ubed acak kuda ciki. Iwinjo? Thama peri ne ba. Thama, thama. Thama de thama timo para ngo, de re mbino wondo. Eno tie warning. Amiyo iri warning. Cim kendo abi goyi ngo ka ikosa ngo. Ya agoyi ikosa. Ali ugi wacu kuri wang' ucungu ya weng'u kendo tima. Eca, kwen utedo ng'eyo kendo. Ah, baba, yo ma gitedo kwen ke gin de gicam gini ke duok. Ineno kura eno. Eno gino kuno kura ma in de icam ngo kwen. Acam ngo ro. Wuda, akadho cidhi bang'a, ibang' Afwame kaca. Waca cam mo kwen. Wanda boke ci ng'iewo dong' de kwen ku sende.